اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹاٹھؠو بچو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ گوٚبرو، آز چھُ 8 اگست 2020۔ کلاس سون چھُ ژوٗرِمہِ جمٲژ ہُنٛد تہٕ سٲنۍ کِتاب چھِ کٲشُر، ٹاپِک چھِ کانٛگٕر۔ ٹاپِک چھُ، یہِ سبقُک ناو چھُ کانٛگٕر۔ اَتھ منٛز چھِ کینٛہہ الفاظ۔ برٛیٹھ، برٛیٹھ معنی گوٚو عقٕل راوٕنۍ۔ وادٕر معنی گوٚو گرم کرٛاے، نار ژپجہِ یا کژٕ برٛونٛہہ۔ بیٚیہِ یِتھے پٲٹھۍ چھُ کُنجہِ، کُنجہِ گٔے ارسر کرٕنۍ، بے قرٲری۔ چھُ سمجھ یِوان؟ یِتھے پٲٹھۍ چھُ بیٛاکھ قٲصد، قٲصد گوٚو شیٚچھ انن وول، یاوُن گوٚو جوٲنی، ریٚہہ گٔے روزُک، تۄہہ گٔے کِسر، تۄہہ۔ وۄنۍ چھُ اَسہِ پَرُن آز سبق یہِ کانٛگٕر، کانٛگرِ ہُنٛد مُتعلِق۔ یہِ چھُ أمۍ لیوٗکھمُت نظمہِ منٛز، یہِ چھِ لُکہٕ بٲتھ۔ یہِ چھِ کِتھ پٲٹھۍ وَنان چھِ، واکھ آوَے ریٚہہ کٔتی کانٛگری، زیٹھ آوَے برٛیٹھ گٔیَکھ کانٛگری، ہار آوَے لار لٔجی کانٛگری، شراوُن آوَے یاوُن سورُے کانٛگری۔ کیٛاہ وَنان؟ وَہیُک آوَے ریٚہہ کٔتی کانٛگری، زیٹھ آوَے برٛیٹھ گٔیہِ کانٛگری، ہار آوَے لار لٔجی کانٛگری، شراوُن آوَے یاوُن سورُے سورُے کانٛگری۔ بادرو آوَے وۄدُر پیٚیے کانٛگری، اَشُد آوَے قٲصد سوزے کانٛگری، مۄنٛجہِ ہور آوَے کُنجہِ لٔجے کانٛگری، کارتِک آوَے نارتِک لوٚدمَے کانٛگری۔ کارتِکَس منٛز چھِ آسان سردی۔ پۄہ آوَے تۄہہ لوٚدمَے کانٛگری، ماگ آوَے داغ ژوٚلے کانٛگری، پھاگُن آوَے زاگُن ژوٚلے کانٛگری، ژٕتھٕر آوَے ٲرٕکھ پُشپے کانٛگری۔ بیٛاکھ تعلیٖم، وَہیُک آوَے رَہہ کٔتی کانٛگری، زیٹھ آوَے برٛیٹھ گٔیَکھ کانٛگری، ہار آوَے لار لٔجی کانٛگری، شراوُن آوَے یاوُن سورُے کانٛگری۔ یعنی ہار چھُ آسان گرم، اَتھ منٛز چھَنہٕ کانٛگرِ ہٕنٛز ضروٗرت آسان، اَمہِ دۄہ چھِ اَتھ لار أسۍ کران۔ اَتھ چھِ شراونَس منٛز سورُے یاوُن راوان۔ بادرو آوَے وۄدُر پیٚیے کانٛگری، اَشُد آوَے قٲصد سوزمَے کانٛگری۔ یعنی ییٚلہِ اَشُد رٮ۪تھ یِوان چھِ، یہِ چھِ ہِندی رٮ۪تھ، اَمہِ دۄہ چھِ أمِس سوزان قٲصد، یعنی أسۍ چھِ گژھان گانَس نِش، کانیل بٲیِس نِش، ہے، اَسہِ دِ سا کانٛگٕر، کیٛازِ بُتھِ چھِ وَندٕ یِنہٕ وول۔ مۄنٛجہِ ہور آوَے کُنجہِ لٔجی کانٛگری، کارتِک آوَے نارتِک لوٚدمَے کانٛگری۔ پَتہٕ ییٚلہِ مۄنٛجہِ ہور یِوان چھِ، اَمہِ دۄہ چھِ اَتھ کُنجہِ، یعنی أسۍ چھِ گاران یہِ کانٛگٕر۔ پَتہٕ ییٚلہِ کارتِک چھِ یِوان، اَتھ منٛز چھِ، تَمہِ دۄہ چھِ آسان سردی، أسۍ چھِ اَتھ بَران نار وار۔ پۄہ آوَے تۄہہ لوٚدمَے کانٛگری، ماگ آوَے داغ ژوٚلے کانٛگری، پھاگُن آوَے زاگُن ژوٚلے کانٛگری، ژٕتھٕر آوَے ٲرٕکھ پُشپے کانٛگری۔ ییٚلہِ ژٕتھٕر رٮ۪تھ چھِ یِوان، تَمہِ دۄہ چھُ آسان اَتھ تھوڑا وُشنیر ہیوٗ پھیوٗرمُت، پَتہٕ چھِ وَنان تھٲیِو سا کانٛگرِ ہوکُن۔ یہِ چھِ کانٛگرِ مُتعلِق لیوٗکھمُت اَکھ لُکہٕ بٲتھ۔